بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم، بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Alhamdulillah, Allah talar beintehá cúkuriya ar osímana meherbani. Allah Rabbul Alamine aijja añáráre goto bosór Romzanoré fai, e bosór foijjonto Allah talar añáráre Romzan ibá faibolla toufik diyé. E Romzan córif or mazé ruza rakí faribólla, endilla raitoré zinda goríbolla, ebadot mazé haçaibolla toufik diyé, yián Allah talar beintehá cúkuriya. Toi añí aijja live or mazé aiyí goi. Kessú Romzan or babute kessú hotábattá hoibólla. E Romzan córif ibá yián ebadotor mac. Romzan córif yián suab hámade mac. Suab ki oinno thaimot hámai no fare né? E Romzan córif or mazé hámaile ekká beci suab ento laribo. Tóile yián suab hámade sizen. Yián añára tarabi nomaz forí, endilla ruza rakí, nofol ebadot ókkol gorír, aijja ruza kúriba giyé goi. Onára hoi faro beggúne, Romzan córif or mazé en ekká rait asé, ze raittán niki házar macottún aró behétor, ziyánore añára Lailatul Kodor buli hoi. Toi Lailatul Kodor yián Romzan córif or mazé asé. Allah Rabbul Alamine formadde, añí Kuran córiforé Lailatul Kodor mazé nazil goijjí. Tóile Kuran córif nazil óiye de Romzanor mazé. Tóile Romzanor mazé Kodoror rait ziyán hoór, yíanor mazé nazil óiye yían hoór. Toi Allah Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, Lailatul Kodor hoóde yían tuáñra ahéri 10 taríkor bútore raitor mazé talac goró. Toi aró Allah Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, ze honó manúic, "Man qama Ramadanan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Ze maincé Ramzan córifor mazé ratiya nomaz foribó, imanor hálotor mazé suwabor aca gorí, manúic íbar agor guná beggúli maf ói zaibói. Alhamdulillah. Ar uggwá hádisor mazé asé ze, ze honíkka Ramzan córifor mazé Lailatul Kodoror mazé ebadot goríbou, manúic íbar tamám guná maf ói zaibói. Ei Lailatul Kodor hoóde yíanor mazé ze honíkka ebadot goríbou, ba yí 1000 mac ebadot gorí faijjé de, yíanottu aró bóut beci suwab. Tóile Allah taala yíanore yían offer diyé de, offer. Yían añára bonus faijjé de, yían beci dami, Ramzan córif beci dami mac. Ramzan córifor mazé ze rait asé Lailatul Kodor, yían aró dami. Ei dami raitor mazé Allah taala ei Kuran córiforé nazil goijjé de. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Allah Rabbul Alamine formadde, añí de asé Kuran córiforé Lailatul Kodoror mazé nazil goijjí. Tóile Lailatul Kodor, Lailatul Kodor hoóde yían ki hoóde aró né? Allah Rabbul Alamine formadde, "Lailatul Qadri khairum min alfi shahr." Lailatul Kodor hoóde yían 1000 macottún aró beci afzol. Toi Lailatul Kodoror mazé tamam musolmanor guná maf ói zaibói. E Romzan Córife lot faile manúcor guná sáf gorí hótom ói zaibói. Sair kisímma manúic baade. Sair kisímma manúic ín hondilla sai, tar baade añí ín hoiyóre fúrai diyum. Sair kisímma manúic, ek nombor mazé óile nitti fitti cárab hoinná, mudminul khamar. Nitti fitti cárab hoinná manúic, ínor guná Allah taalaye maf no goríbou. Dui nombor mazé óile wa aqun li walidai, ma bafor naformani gorinná. Tin nombor mazé óile wa qati'ur rahm, kotá rahmi goríya. Yián mani egana gotor haçi feloiya, sela rahmi no goron, manúcor lói mili no tákon. Manúcor lói mili no tákiyóre, hoijja hotá diyóre, egana gottí síri felon. Ínor guná Allah taalaye Lailatul Kodorot maf no goríbou, Romzan Córifottú maf no goríbou. Ar kisím óile mushahin. Mushahin hóde lobzo word ibá ekkána gorí muglok mikká, hard word mikká. Tóile yián sáhaba keram ókkole fusár goijjé, "Ya Rasulullah, mushahin hóde ki?" Kila ya Rasulullah, wa manil mushahin? Mushahin hóde manúic ín hon tará? Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam formaidde, qala huwal musarim, yani allazi la yukallimu akhahu fawqa salasati ayyam. Ín óile musarim ókkol. Musarim hóde ó manúic zetará niki ek bái ar báile tin dinor uore no mate. Tin din hoijja diye hono ekkán mamala óiye, tin din foijjonto hotábattá no hoó. Íba lói alok ói giyói, ín óile musarim. Endilla manúcor guná Allah taala maf no goríbou. Toi endilla dami mac, e Romzan Córif ibálla gorí bout Rojab Caban óite manúic ókkol toiyari gorí táke. En dami macor mazé zodi añára guná maf gorí no fari, añára hálot hondilla óibo? Onorá ar bar hoói, sair kisímma manúic. Ek nombor óile nitti fitti cárab hoinná manúic. Dui nombor óile ma bafor naformani goríya, ma bafor hotá mozin soloiya no, ma bafor sasita no goré, ínor tofsil uore hoilé bout lamba óibo. Tin nombor mazé egana gottí cúri, egana gottí haçi feloiya, qati'ur rahim. Sair nombor mazé óile ek bái ar báilla ducmoni tákon, kinara tákon, bugzora tákon, hotábattá no hon, zugazug no goron, hoijja diyóre sera ói zangói. Endilla manúic ínor guná Allah taala e Cobe Kodoror mazé maf no goríbou. Toi Allah Rabbul Alamine añára fottí zonoré ei dase sair kisímma manúicottún, manúic zodi añára táki de óile, añárattú sairgán sifat ín asé de óile, sób táite añára asé, thaim asé, meherbani gorí Allar hañsé toba gorí, añára ei dase fozilot ín hásil goríbolla beggúne toiyari gorí. Toi Allah Rosul sallallahu alaihi wasallam ekbar memboror mazé uiththé. Foila takar mazé uiththé, "Amin" hoiyé. Dusra takar mazé uiththé, "Amin" hoiyé. Tesra takar mazé uiththé, "Amin" hoiyé. Sáhaba keram ókkole fusár goijjé, "Ya Rasulullah, mane aijja en ekkán ham goijjó, ze ham mane ki añára onottú age no dekí. Ibá kiyólla foila takar uçíyóre 'Amin' hoiyó, dusra takar uçí 'Amin' hoiyó, iín kiyólla goijjó?" Étun mazé Allah Rosul sallallahu alaihi wasallame juab dedde, "Ó sáhaba keram ókkol, añí zettót mazé memboror mazé uçír, éttomat mazé Jibrail Amin alaihissalam aiccé añár hañsé, firista. Aiyóre hoódde, ó manúic hálak ók, ze manúic burá mabaf lot faiyóre jannat hamai loi no fare, tóile añí amin hoiyí." Dusra takot uçír ar Jibril Amine dua gorédde, "Ó manúic hálak ók, ze manúic ye Romzan Córiforé lot fai, nizor guná maf gorái no fare, manúic ibá hálak ók, tóile añí amin hoiyí." Tesra takot uçír ar hoódde, "Ó manúic hálak ók, ze manúicor sámne añí Muhammad sallallahu alaihi wasallamor nam fúni, sallallahu alaihi wasallam no fore, durud córif no fore, salawat no fore, manúic ibá hálak ók, tóile añí amin hoiyí." Jibril Amin alaihissalame dua goijjé, Allah Rosul sallam amin hoiyé, dua ibá kobul no óibar hono rekawat asé né? Durus Allah taala ye kobul gorí félaibo. Tóile aminor mani óile "Istajib Allahumma", ó Allah kobul goró, en hoidiya. Tóile ze maincór samne Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor nam fúniyóre sallallahu alaihi wasallam no hoó, manúic íba hálak ók, en hoiyé. Tóile Allar Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam nam fúnile sallallahu alaihi wasallam en hoó foribó. Endilla maa bafor lói no homai goddé añára naformani gorá cúri diya foribó. Endilla e Ramzan Córifor mazé añára zodi gibot gorá, cugolhóri gorá, hásod gorá, bugza gorá, kina, ek zañator lói maramari di, ar zañator lói barabari diyóre, dilor mazé duk fadín dile ham goríyore añára zodi gom ói no fari, endilla gorí táki dóile añára sóot taite gom ói zaigoi, sóot taite ek zañator mazé mafzur saiyóre, e Ramzan Córifor fozilot ín hásol goríbolla beggúne toiyari gorí. Bout bái ain, honó ekkán hotá mazé takrar ó, endilla hotá mazé mazé endilla uñçé zate hoñr há, hoñr háiye bóli, uñçé zate hoñr háiye bóli, ín báñgi félai dibó né honíke? Uñçé zate hoñr háiye bóli, uñçíyan sisi félai dé né, zati félai dé né, óli noóle dháke dé tolla hoñr há dibó. Hoñr háliyo engori zile ki gorílo, nisi nolo né? Endilla gorí añárattún mafzur saiyóre, beggílin okúwa, bái bái gorí soliyóre, endilla ek zañator lói kina bugza no rakí, maa bafor lói honódin matamati óiye dóile, ín mafzur saiyóre, maa bafor lói fot dóri fari, dem gorí fari, maa baf lói gom ói, endilla honíkka lói zodi añára ducmoni ducmoni tákile, ínoré dilottú dúilai félai, toba istigfar gorí, añára beggílin Allar hañsé ruzu ói. E Ramzan Córifor lot táiyore añára zodi nize guná maf gorí no fari, en hoilé añárar dilla fura koile manúic ar duniya no tákibo. Ar